Nikchiwak ipan okse fin de semana, Telis. Chikomiaman. Kema. Sábado simi, simi nichokak, simi nimoyoltekipachoh, nechixtekilihkeh notepostanohnotsaloni, wan simi, simi nikwalantoya, amo teyi nihchiw, amo teyi nihchiw sábado. Domingo nikowato okse tepostanohnotsaloni, niyetoya iwan ichankawan de notakaw. Kema. Wan tikchihkeh, este, tikchihkeh memelameh, quesadillas y gorditas. Ajá, wan este, yeh sah, nitapakak, este, wan ompa tiyetoyah, tikmowisohkeh n tepostamowisol. Kema. Wan mostla, Telis, ¿ton tikchiwas? Mosta. Kema, mosta. Mosta, mosta nias. ¿Kox tias ipan moaltepe? Amo, este, mosta nikchias notakaw. Mosta ehko keh las 6. Witsa de para ahko, de n weyi xolalpan, kema, México. Wan niyetos iwan nichankawan. Kema. ¿Wan ipan tonali sa domingo? Tiaskeh tipaxalotiweh. Paxalotiweh. ¿Ton kitosneki paxalotiweh? Pasear. Pasear. Ajá. Tikalpanotiweh se notío. Ajá. Ipan, este, motanotsa La María. Ajá. Wan, pues, ay, amo tikmatih ton mas tikchiwaskeh, pero tikisaskeh timixpetanitiweh se rato. ¿Kenin monotsa motío? Monotsa Adrián. Adrián. Ajá, Adrián Teodoro. Teodoro. Ajá. Es que mopatilih nitokay. Yehwa monotsaya Candelario, pero amo kwelitak, wan kipatak. Ajá. Kema, Telis. Telis, ¿keski xiwitl kipia? Ma san 65, ompakawin. Kema. ¿Kemanian tias ipan moaltepetl? Nias, este, Todos Santos. Todos Santos. Kema. ¿Ipan noviembre mestli? Ipan noviembre, ma san 30. Kaxtolaman. Kaxtolaman. Kaxtolaman 30. Kema, kema, kema. Kema, nikitatiw nodifuntitos. Kema. Ajá, n camposanto. ¿Kox kipia miak ipati ilwitl? Kema. Mika ilwitl, Telis. Mikeilwitl. Mikeilwitl. De wehkaw, kema, ihkon. ¿Ipan moaltepetl? No simi, simi motalia n tamanaltsin, motalia n tamal, motalia n pan, kema, atol, xokot, n sempoalxochil, simi, simi kwaltsin, simi kwaltsin, se mokakalpanowa, se mowikilia, se mowanti in tamanaltsin de n ánimas benditas. Kema. Tlasohkamati, Telis, miak ipati. Amo teyi.